अरे रमेश दा, यहाँ कई तमे के घास पटक रिया हैगा, तमे नी मालूम कई सबकी सोयाबीन पीली पड़ री है? अरे नाना, वो तो म्हारे मालूम है कि सबकी सोयाबीन पीली पड़ री है। इनके निराव तो करनो पड़ेगो, इनके भूखा तो नी मार सका नी। अरे हाँ रमेश दा, वा तो म्हारे भी मालूम है कि इनके भूखा नी मार सका अपन, पर अपनी सोयाबीन उनका बारे में भी तो सोचो। अपन ने सोयाबीन में कितनी मेहनत करी है, इतना बड़ा से लेके इतना बड़ा करिया, और आखिरी में जाके सोयाबीन में बीमारी आ गई, फिर अपना हाथ में कई बचेगो। अरे हाँ नाना, बात तो तू बिल्कुल सही कह रियो है। क्यों रे अरुण, थारी सोयाबीन खराब हो री कई? हाँ जी भाई। ये देख लो रमेश दा, सबकी सोयाबीन खराब हो री है बार तो। बेटा, अब तू ही बता, अपन कई करा? अरे रमेश दा, अब करनो कई है, लगाओ पटवारी और गिरदावल कने फोन, करवाओ सोयाबीन को सर्वे, सरकार देगी बीमो। कई फसल को सर्वे करवा दो, सरकार बीमो देगी। अरे अपन ने 2 साल पहले भी तो फसल को सर्वे करवायो थो, कितना रुपया है बीमा का? 150 रुपया बीघा। अरे हाँ रमेश दा, तमारी बात तो सही है, अपन ने 2 साल पहला सोयाबीन को सर्वे करवायो थो, जेको बीमो 150 रुपया बीघो आयो बस। पर अब अपन करा भी कई, अपनी आस तो किसान होण की सरकार से है नी, करवा दा बीमो, हो सके इनी बार ज्यादा आ जाए। हाँ नाना, तू बात तो सही कह रियो है। मैं एक काम करूँ, पटवारी कन फोन लगाऊँ। कहो को रमेश दा? अरे बेटा, पटवारी साहब फोन नी उठा रिया है यार। अरे, कॉल लगाओ। हाँ। कहो को अबे? अरे, पटवारी साहब ने फोन काट दियो यार। अरे लगा तो, बंदी मत रो, कदी तो उठाएगा फोन, लगाओ। अरे के को फोन है? अरे गांव वाला उनको होएगो यार, ऐसे ही परेशान करता रहे, दिन रात फोन लगाए। अरे मैं भी नहीं उठाऊंगा फोन। तेरा वो। हाँ, हाँ, हेलो पटवारी साहब। अरे रमेश दा, म्हारे दो यार, म्हारे बात करबा दो। हेलो पटवारी साहब, अरे तमे कितनी देर का फोन लगा रिया यार, एक तो तम फोन नी उठा रिया और घड़ी घड़ी फोन के काट रिया यार। अरे फोन का काट रहे हो यार, वो कई है मोबाइल बच्चा बच्चा कन थो यार, उनने काट दियो, तुम तो काम बोलो। अच्छा। अरे पटवारी साहब, तम है कहाँ की जगह यार, एक बार गाँव में आ जाओ यार। गाँव में आके देखो, सारा किसान होण की सोयाबीन खराब हो री, पूरी पीली पड़ री है। तम एक काव आके सर्वे कर जाओ यार, तो हमें बीमो मिल जाएगो। चारा मार दवा ज्यादा मिला ली होए यार, जैसे पीली पड़ री होगी, हो जाएगी सही। अरे पटवारी साहब, म्हारा एकला की सोयाबीन पीली नी पड़ री, सारा गांव का की सोयाबीन पीली पड़ री यार। अरे पटवारी साहब, हम कई नहीं जाना, तम एक बार गांव में आके हमारी सोयाबीन देखो। हाँ चलो ठीक है, आ रहे हम गाँव में। हाँ तो फिर ठीक है, तम सीधा गाँव में आओ, हमें तमारे रोड पे मिलेंगा। अरे गिरदावल साहब, तो चला यार गाँव में, उनकी सोयाबीन देख आएंगा। और सुनो, मैं घर चल के कपड़ा बदल लूँ, फिर चला अपन। तो ठीक है, तम कपड़ा बदल के आओ, अपन चौक में मिलेंगा और चौक में से चलांगा, है नी? ठीक है, चलो। तो चलो, चलो। अरे रुको, एक काम करो, इन्हें तोरो तम ली चलो, मैं घर ढोरा बेर के आऊँ। हाँ ठीक है, तू आ जल्दी, है नी? हाओ, हाओ। बस बस बेटा, इनंग से तो आएगा, यहीं रोक लेंगे उनके अपन। हाँ ठीक ठीक। सोयाबीन की फली होन भी तो खिर री है में से यार। अरे वो आ गया पटवारी साहब, रुको रुको रुको, हमने फोन लगायो तमारे, चलो। अच्छा, सोयाबीन का सर्वे के लिए तमने फोन लगायो थो? लाओ तो ये गोड़ होन यही दिखा दो हमारे। हाँ, यही दिखा दो। अरे पटवारी साहब, यहाँ तमें चार गोड़ में कई छूट पड़ेगी, वहाँ खेत में चल के देखो, पूरो खेत पीलो पड़ रियो। और वैसे भी या सोयाबीन तो अरुण की हैगी। हाँ, हाँ, पटवारी साहब, म्हारी सोयाबीन भी देखनी है, पूरी पीली पड़ री है। अच्छा। अरे हाँ, चलो खेत में चल के देख लो यार पटवारी साहब। ठीक है, ठीक है, चलो खेत में। चलो। रमेश दा, एक काम करो, तम पैदल आओ, मैं इनकी गेले चलूं। कई मालूम इनके एकला छोड़ दे, पड़ा भाग जाएगा ही। अरे बस, बस, पटवारी साहब, यो ही खेत है, यो ही। बस, बस, रोक दो। यो खेत है, यो। अच्छा, हाँ, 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 हाँ। चलो। चलो, आज इनकी सोयाबीन और देख ला, है नी? हाँ, आ जाओ। लो तार करो एक ऊंचो। अरे, ऐसे जाओ उधर से। अरे, पेंट फट जाएगो यार, तो पकड़ जो। देखो पटवारी साहब, सारा खेत की सोयाबीन पीली पड़ री। ये देखो, टापा का टापा पीला पड़ गया। और चलो इन्हें, ये देखो यार, सारी सोयाबीन पीली पड़ री है। ई, अरे, इत्तो थोड़ा बहुत पीला पड़े यार, इत्तो तो पड़ता रे। अरे कई पटवारी साहब, तम भी यार नटुम पागल जैसी हरकत करो। ई देखो तो, ई थोड़ा थोड़ा पीला पड़ रिया। अरे सारा सोयाबीन ही पीला पड़ पड़ के उमसबे लग गई, दाणो तक नी पक्यो, फली उनको फली सूखबे लग गई। और बात कर रिया पीला पड़ रहा थोड़ा थोड़ा सा की, सारो खेत देखो नी, टापा का टापा पड़ गया सारा खेत में। अरे तो ये सोयाबीन पीला पड़ रहे थे, में तमारी गलती, तमने चारा मार दवा तेज फेंक दी होगी। अच्छा पटवारी साहब, इन्हें नाना ने चारा मार दवा ज्यादा फेंक दी। अरे तो मैंने तो नी फेंकी, म्हारे खेत में चल के देख लो, म्हारे खेत में पूरी सोयाबीन पीली हो गई। अरे हाँ ठीक है, देखांगा, कहते ना आके कर जाएंगा। कई पटवारी साहब, बाद में आके कर दोगा। अरे पटवारी साहब, तमें मालूम भी है ना सोयाबीन में हमारी लागत और मेहनत कितनी लगी हैगी। पहली बार हमने सोयाबीन बोए तो पानी इत्तो पड़ गो, सोयाबीन ही नहीं उगी। और दूसरी काव बोए तो चारो इत्तो उग्यो कि हमने चारा मार दवा लाके फेंकी उमें। फिर तीसरी काव हमने इल्ली मार दवा फेंकी इनमें। फिर चौथी बार हमने तोड़ के नींदवाई, कितनी लागत लग गई हमारी। फिर पांचवी काव फिर इल्ली मार दवा फेंकी। और अब आखिरी में जाके देखिया, सोयाबीन सारा खराब हो रिया। और सुनो पटवारी साहब, इनी फसल के तैयार करना में हमें नी हर साल 5000 रुपए लगे और इस साल 15000 रुपए लग गए और ऊपर से उमस रही है कि हमें किसान के मिलेगो कई। और तम कह रहे कि सर्वे आके बाद में कर देंगा। अरे पटवारी साहब, तमें सर्वे तो आज ही करनो पड़ेगो। अच्छा, सर्वे तो करनो ही पड़ेगो। चलो रुको। सुनो, पटवारी साहब और हमने कर ली है बात, तमारो सर्वे कर देंगा हम, पर तम थोड़ा हमारा भनी देख लीजो यार। देख लीजो? कई मतलब देख लीजो? अरे मुंडा से नी कांगा यार, देख लीजो, कर देंगा सर्वे। अबे साले। अरे तो गिरदावल साहब और पटवारी साहब, असी को नी यार कि यूं देखनो है, तो तमें यही देखा दोई के कि रोड पे देखा? अरे यही देख लो यार, रोड पे तो और कोई देख लेगो अपने। अच्छा यही देख ला। अरे रमेश दा, जत्तो कूँ मैं, सरकार तो वहां से अपनो फसल को बीमो गन सारो दे, 1000-1000 रुपया बीघा को, पर ये ऐसा उनकन बटते बटते अपना कन 150 रुपया बीघा को ही बीमो आए बस। एक काम करा, इनके यही देख ला अपन खेत में, हो जाओ सिरू। अरे कई कर रिया है यार, हम सरकारी कर्मचारी है, तुम अगर हमारे मारोगा नी तो तमारे जेल हो जाएगी। कई जेल हो जाएगी? अरे तम जैसा कर्मचारी होण के लिए तो जेल जाने के लिए तैयार है। पर तमें आज मारेंगा तो सरी हम, जदी तम सुधरो। रमेश दा, हो जाओ सिरू। अरे कहाँ जाओगा भाग के, यहाँ भी तार लग गया है, पकड़ ले रे। तो दोस्तों, आप लोगों को वीडियो कैसा लगा? यह वीडियो हमने किसान भाइयों के लिए बनाया है। वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें और कमेंट में जय जवान जय किसान बिल्कुल लिखना ना भूलें। भारत माता की जय। जय जवान जय किसान।